也有个。𠊎吂識不過。 該你做出來个memang有尖呀，你有講無做出來？係有目的了。 啊，為个目的，乜出來分人看。 講你不愛人，你做佢愛人，無佢講佢毋愛人，講無得佢用，起碼人愛照了，你啥無看个，別人來抹害。 Kan仰愛bukti啊，無sejujurnya愛bukti啊，你莫bawa𠊎jadi orang tersangka。Kan ngapa tak maya？ Kan𠊎speech出來你無，無恁樣个無。 恁無意思。Kalau你愛𠊎，你莫覓𠊎masa lalu。Kalau你愛𠊎，你真真愛𠊎ya udah。 Ya udah，這下仰講擺勢，你莫講𠊎goda你，emang無著仰衫褲，𠊎仰著仰衫褲，分𠊎單儕看哦，分𠊎diri單儕看。𠊎nyaman著仰衫褲嘛。 𠊎乜講你兩班goda𠊎，你寄分𠊎个porno都麼个東西。 Kap mei porno嘛。 Kap mei porno ka chin kai khang chin kai put nan chin kai put opet lo yu to. 還有看kan，有看kan。 Memang𠊎有看，𠊎就一日下。 啊，先有看毋知仰。你可能你都救得到。 Ya ilah, Tian. 我說你很看看，別都是嘞是嘞，太傷心。 Sampat masih liu fong et tiau nya me, ni chut ya ya. Chu keo ngoi, ni ngam men thau chen ni nyang nga chia ta ni lo da. 你大概我去了，大家皮紅包，我說你好，你講過來，我過來你。 𠊎係無喊你愛𠊎哈，你个愛呀哈。𠊎大班Sonny Huang喊你愛𠊎。係無呀。你聽真真。𠊎Sonny Huang哈。 哎，你莫仰講，無仰種鴨漚血咯。 𠊎Sonny Huang啊，無人愛，這𠊎這百萬千人愛𠊎，𠊎甲你講。比你有較靚，比你有較高，比你有較冷，這還有啊。𠊎乜講kung𠊎啊。 Sonny Huang你想無人愛比你啊，又毋會戴目鏡，又毋會，又毋會燒過你。 你看啊，你搞 啊，莫看手勢啊。 你徛又毋會戴目鏡，又毋會做，你哦，你啊，用協𠊎，有得。 哦，你用个好， 你都喊到你用个好，你用个好， 你講你愛請客行先哦，愛請客，係咪个乖？你講。哦，你好，你 嫌𠊎。𠊎無嫌你，𠊎跟講，𠊎愛尋一道靚，愛尋一道高，愛尋一道。 Sama lah，你用啦，𠊎未講，𠊎未講，係𠊎未無，你問𠊎無人愛咩，𠊎未有無。 Suha，Suha。 係，我佢手機等下，佢手機等下有尋个靚咯，會問𠊎毋曉咩？我會 个。Lot ko yang na fu, lot nyame opet ci pai ni chule ya chu keo ni tu ngai mu ke ni chai ngai cha bat pun ni nyame ci ba ngai chen mo de ni. Mo ni chu keo ni, keo nyame ci ya, jen ci ni na.無分你來kan。𠊎拿師傅都做suka師傅，係哇。Tho sen ke ni do han lai ya, piong cha lai ya, than siu ngai ya ya, ha. Than siu ngai kem ma sa. 啊，喊到𠊎毋會影相分有啥看啊。𠊎用𠊎係暫時𠊎有愛情，𠊎講佢聽。佢小組，𠊎放假，佢擺請𠊎出來，𠊎吂pasti，𠊎講。𠊎還有一年，還有一隻愛情，佢在馬來西亞做事。佢問𠊎幾多歲，佢問𠊎結離婚吂。𠊎sebenarnya佢係有細人了，𠊎講。哦，樣。𠊎講，咩啊，仰形了自家做朋友先哦。佢還買哦，結束運動，佢還查開來，意思分𠊎食，𠊎食完全人肉還。結束運動，佢擘開來試𠊎。啊？啊，無行啊，細做出了你轉，你講暗咯，小做佢請𠊎出啊。𠊎可以來分你看無？啊？佢𠊎袂記得你，𠊎kan可以來出來喊到，𠊎kan毋會，小做𠊎無pasti愛甲佢出。𠊎甲你講，靚過你、孝順過你、冷過你、高過你都還有。Tapi Sonny Huang可以跟你無？Kan無，你个做人真心比心，哈。 你想講你真係good的你，自擺自擺，你啦，莫mengakui diri sendiri啊，愛分人家akui啊，mengakui diri sendiri itu nanti jatuhnya susah。人家看itu nggak sesuai dengan profit。 𠊎甲你講啊，𠊎Sonny Huang啊，這世界Sonny。 𠊎selfie啊，𠊎mesti生來你啊。𠊎配𠊎曉笑啊。莫講無人愛呀，比Sonny Huang。Sonny Huang排个9999呀，百儕都會念出來，你知幾多啊。 你聽真真的，你這有人愛你，還叫人來尋𠊎的，你莫講𠊎Sonny Huang壞啊，你聽真真。啊？你聽真真的，有人愛你叫啊，Sonny Huang，𠊎切愛你。 我擺𠊎叫你，我哪个我不你掉？ 有人愛你樣講啊，等你叫人來尋Sonny Huang啊，那Sonny Huang啊，我打開來不你落來，你莫該可憐啊。你就會記得。你莫該裝模作樣啊，做人啊。係恁樣，𠊎Sonny Huang雖然毋孝順啊，tapi靚靚个妹仔還恁多啊，𠊎甲你講。呀，恁多啊，妹仔還。 𠊎聽人家講kemarin哦，你心當係隻老麒麟啊！ 其實𠊎兜都毋會走啊，𠊎兜有恁孝順个人講到啊，哈，都一門過台哇，哈，鼻空有離離哇，哈，一表人才哇，哈。啊，𠊎兩班毋會爛。哦，𠊎甲你講，你數下，人人𠊎人都識，你來𠊎來看啊。 人人你人都識，你看你切，哇，你切𠊎。 啊，其實這𠊎都一表人才啊，一門過台啊，鼻空有離離啊，一手功夫啊。 你這少樣了，有三隻的，你少，你有三隻的啊。 三隻个kurang啊嘛。功夫啊， 你有三隻kekurangan啊，你有三隻kekurangan，講你有三隻kekurangan啊。 你下累累𠊎都有啊。 有點少理啊，這有三隻啊。 Cuma sayang 師傅 kurang berisi, berisi. 意思係 berisi? 意思肥啊肥啊，ngapot。 𠊎甲你講啊，kawan，雖然𠊎毋信笑啊，tapi該背後个妹仔愛𠊎个，𠊎無騙你个，老个嘴殼樣啊，biasa貼个樣个，𠊎甲你講。 嗯，𠊎會OK啦。 𠊎个最白个，你那个心巴地白个。𠊎毋白个，哪生白个啊？你還敢講？ 你這個青春會做做哦，愛過年了啊，愛過年了啊，愛過年到，過年到，jadi cakap不空你了啦，你青春會都用你了。 但是張天甲你提啊，你莫講青春會啊。 今年沒用過。 𠊎說你方式又做生意哈，你又用个人哈。𠊎是 佢無做生意，佢講 Itu pacar baru, Itu pacar barumu ke? 沒有沒有，MG沒有。 啊，你看𠊎一到背个人世界上，啊，𠊎最有意思个在世界上你看到啊。 對麼？ 啊，你毋相信你問爸爸呀，頭先佢問佢很少。 Ganteng lagi. Tapi cewek ganteng, siapa tak mau? Bapak. Sonny Huang姐，切股切股切股，Sonny Huang切股。那麼應該毋錯。 Apa? Kamu lagi ngantuk? 因為恁講啊，佢講啊，妹妹仔妹仔，佢都正正啊，我們Andy咯。Kalau妹仔正正是namanya siapa? Mega Ponsel Sonny Huang. Namanya siapa? 你講啊，會个Vietnam妹，个咩老木口用个，老伯伯用个面。 𠊎甲你講啊，你講真啊。你講啊，你都來在的，𠊎無騙你的，可以啊，小姐妹 去你啦。 Opet。𠊎問你有無？ 看到做100毛个出貨，好，毋會講廢話，你毋會講廢話，看青年到了生理啊，無，買到隻狗就笑。 啊？ 你人生中个人ganteng，tapi毋到，又無就回笑，MG。對啊，𠊎跟你講，上你輸哈。啊，你也不要來翻苦惱啊，莫bandingkan啊，你看。 擺啊，去擺，𠊎比你Vietnam个，Vietnam个在啦，𠊎較靚，所以講，𠊎敢講𠊎較靚啊。你敢講？啊，分𠊎會配配，𠊎較靚啊，恁大个大隻又死不啦，哦，bet OK啊。 你敢講要bet看，當愛看買愛你啊，俺當你吹過啊，該更掉，𠊎跟你講。 啊？基本你可以Vietnam个，哦，𠊎speed咯，啊，你恁大隻，你把到啊，你敢講我今行？啊？今行啊，問你，你自家可以喊明白个netizen來comment，但係𠊎較靚，佢較靚哈，啊，三年个大隻啊，誒，你敢嫌𠊎，你也是搞到我波目口面个，就白死，無不突突而已。 在小組啊，結婚來的，𠊎看後日那個來看笑啊。𠊎家己影相啦，𠊎家己窮啊个影相啦， 𠊎你擺係用係用影相个曉啊啦，𠊎講个時候，𠊎朋友小三个，𠊎無个影相啊，𠊎望个應該一千咩，你少𠊎無咩忙多少你望。你 這你bandingkan啊，看就多隻頭。 哦，擺啦，係你愛是你，係你愛是你，你尖你，你尖你个哈，啊，到你用啥看手到一隻video來播上你个麼？ 出來，這人還跟你講，會不會洗出來？哎呀，哦，洗哎呀，你做你講。哎，無騙你啊，這樣還跟你講， 所以你講全騙你，今日嘴風風誒，說話小聲，啊，打你毋到个，只有把戲。 哎呀，你都忙得死啊，韓國以前啊，哎，把油加差，把油累了，佢也講哎，你錯了啊，還沒講空哦，kawan。 啊，你無意思哦你。 懂沒？ 你seperti你無啊啦。 哎，又沒好安啦。Paling你沒愛block啊。 都沒block你了啦。啊，都沒block你了，你block你了沒？啊？ 都沒。𠊎問你，你無意思，你愛seperti你來想，你無意思，𠊎問你，哈？啊？ 你有講佢較靚無？為啥啦？咩个本來之前可能𠊎較靚，𠊎較 靚。你係你識別，你識別出來，你愛永久，你愛手地方，你草莓食你啊？你敢無啊？ 好，𠊎看你手地方，𠊎看你跟下，敢講啊？ 啊，就係啦， 講本地，敢講。今下你用嫌𠊎啦，你講啊。𠊎比較毋會知啊，你講，你有尋過好誒，講你嫌𠊎啊。 𠊎問你啊，該 上你嫌𠊎啦，tapi sedangkan𠊎比較你識隔離，毋會知，你借過𠊎啊。行情𠊎借你，tapi kan你juga識搞个借分𠊎，𠊎識不用恁借啊。 你係你敢識別，人來出門看一面了，全世界都知哦，𠊎跟你講。你也來， 哦，你也來，都無有呢，你上個北京，你少女皇， 你也來，你們無了呀？你喊𠊎又來，你又不能平時都，𠊎又剛剛北京講。無 你做嘢係無呢？你無尋个喲，吼哈？你記得，啊，你啥都懂，這人𠊎錄你，𠊎錄你video，𠊎錄你講，不然你係咪block𠊎，係𠊎驚𠊎speed出來，你block𠊎，𠊎錄來。Jadi係咪kalau misalnya係咪speed出來，你block𠊎kan？好無你MJ？ 哦，𠊎tak block，asal你mati。 𠊎speed出來，你block𠊎到求你mai kai kan？啊，𠊎識你，無你block了你慌。Tabak，𠊎tabak。Ini个seperti个？Sepet, sepet. Ini mau sepet ah, kan ini sepet mau. Nha，借了，係了nha，借了，係了，mai借mati mati講你。Block nha。Block。Mang tuyệt block。有無識講你有無識講你mong。有無？𠊎係毋係出力啊？係哇？你block一下，你block，你block一下，然後cewek𠊎得post到nggak nampak，你要post nggak nampak MG，你目珠飛燒啊！你咩？無無呢啦，借𠊎白死老面咯，包八樣个感覺添啊，用有夠靚誒！係無啦？Mana有用講話啦？你講話，愛講𠊎講你嫌人愛，嫌人嫌著你毋愛呢？你人有12、3、12種个人啊，上你講就變來變去呢。講到你歡歡喜喜个呀，講到个笑个牙齒白白。你話佢講人講到，太險。你block啊，你block啊，你講你block𠊎啊？𠊎等你block𠊎，block。你block𠊎，你又block你哦哈。無人家開𠊎無得啦，到底無開啦，你也無開𠊎哦，你無切𠊎用手下無甲block你啊。Block你。 啊，你恁多無看到誒，現在該樣看到啊，搞起到。Ya，做咩？Nampak啊。該看到誒，都本啊，幾多儕無看到誒，反正。 看到嗎？看到嗎？有儕看到嗎？ 幾多儕看到，幾多儕mana敢講啦，該看到幾多分𠊎bok啦，該看到个敢講啦。啊。 看到嗎？ 無，無jadi都看到誒。 Block你，block。 啊，幾多無看到，mana𠊎敢講？ 你莫難當，還說你慌。你講人講去笑嘻哈哈吼，不應該講人，个心想12、3笑容易啦，排排隊啊，一條笑一條叫啊。 啊，幾多有看到啊，幾多無看到啊。 你無看𠊎啊？你看啊，你老細細隻都無無，佢比你，你看，你个袂過拍哦。老三頭了，目珠波八个靚哦。 跟你个post𠊎搞起到啊，个食酒个人啊，个都明啊。 你有進去啊，今日你有進去啊。啊，會啊， 會，愛進去啊，會。 哎哎。有啊，有个video个。 影相啊，應該吧。 咩影相啦，咩影相啊，搞那咩影相，有个video TikTok个TikTok啊。YouTube个，YouTube个，YouTube个。 無進無地上變來。 Jadi可能mang MG，mang tiro MG。 無人去mang tu啊。Bye bye。Tidak baik dia fitnahnya.Mana幾多有看得到？Kayak幾多看得到糟糕呢，幾多儕看到。幾多儕會糟糕啊。Siapa nggak nampak gimana mau bedain siapa yang cantik ah? Tadi kasih soalnya ini konan gampang banget ya.Abang tadi keluar beli barang ya? Eh, kok ada kah? Ada. Itu apa? Minuman kah? 妹妹妹，好爽，你好个走哦，大力你對你不講你坐高點个樣哦。 啊，不，這个幾多儕有看到啊。幾多儕敢看，敢講嘛，敢看得到嘛。